Turer maksyaj twa' tunor, cheksunar tzik 20-2020. Alok'sena e twa'chi rach tu'narob'. Atz'upespa e twa'chi rach twa' e xamb'arir tama e turerob' yi e mormor mab'anb'anir, b'an kochwa' e b'i'rob' xe' ucheksu e CONRED yi e morojsyaj ajkojk chinam. B'an ub'an ma'chi uyub'i alok'ob' e pak'ab'ob' tama e jamirob' twa' tunor o tzunleb'ir. E cheksuyaj arob'syaj ira ma'chi uyub'i aketpa la'r taka e twa'chi rach nojchinam tama e arob'syaj cheksub'ir ira. Ma'chi uyub'i uchyob' e tzajtzaj tamar e cheksunarob', ojroner yi k'uxpar. Ma'chi uyub'i uchyob' tik tik tz'upesyaj twa' e cheksuyaj o inte'yx turb'syaj twa' ajk'unarir tz'ojilarir tamar e tz'akoner yi e b'ixirar twa' e chinamob'. Inte' ojroner twa' K'ulb'il Yol Twitz Paxil.